Хьо кхера ма кхера, ва мера ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Лоамара ма вий со, кӀезига ала йиш йолаш ва со, цига хьаст-меттигаш йовз, тайпаш довз, тукхам цига да кӀезига доккха ховсам цхьа дола хӀамаш. Хоза тоаеш латт моттигаш нагахьа санна вайна лорае хой. Дола де хой нагахьа санна уж моттигаш, из мохк вай, вай болаш, хоза вай даьша лорабеш тайпара лорабеш, хоза барт болаш вай дӀахо доахке. Цигача сона хеташ йоккха дукха примераш я, Эги-кхал тоаяь хоза латташ я, къовсамаш шоашта юкъера дӀа а даьккха. Гаьгене аьнна гӀалаш я хьалчу оттача Олкам. Лаьтта да, территори да, цхьа карт теха яц, цхьа шлагбаум баь бац, хӀама даь дац сага новкъостал еш. Нах хьожа-хьожа баркал оал, берашта кхы меттел хов, хоза ца а йоаккх. Нагахьа санна цар цу территори цхьа хӀамаш де болабенна баларе, кхыча тайпара фу дар из волх. Кхыча тайпара наха обязательно духьал оттаде нах. То есть хьона моттиг шоай хьатоае, тхо укхаза хозяеваш да аьле, хили шлагбаум болаш моттиге хьо хьажа, нах ийца дӀачуваха, хьачуваха везача. Из харцахьа хет сона. Со вале, из моттигаш тахан дӀатӀаваха, шоай дай баьхача метте дӀа а ваха, хоза фуд-малад хьажа, хьаьша дӀа а ийца, цигаш дӀане, хала хинна хьавоагӀаш болча наха хьегаш ва со, хӀана аьлча тхо йихи дӀа дажа датац. Тхо нелхой примерно. Каьккхой, нелхой. Аз даже тахан паччахь ва яхаш, из Махьмуд Ӏалам вий, 3 километр мара ма яций тхона йихи, тхо йикъе расстояние. Из вопрос решить йилаш яц. Цхьа хӀанех даьр да чӀоагӀа стратегически. Укх дунен тӀа мел йола граница тхона юкъе хиннай, оказывается. Укх дунен тӀа мел йола границий, нагахьа цу чу из дӀакъайла хиларий, цига данза дӀа мел волаш вола гӀазкхий, любой волаш вола саг цига дӀаваха мегаш ва, хьава мегаш ва. Тхо-м дӀатӀадуташ дац чӀоагӀа. Йистхила тхоай хоза хьажа а кхы меттел. Цу уж мохалой, оздой йолаш дола хӀама а дар аз кӀезига аьла бокъо ма йий са, как гӀалгӀа волаш санна, уж гаргара нах бондаьр, вайнаьха бондаьр, бусалба нах бондаьр. Мохалой са ноанахой ба. Оздой, эзар нах гаргало нуж, ну, вай дерригаш да-кх вай, хьона фу бе башха ва из. МоллагӀа из вале, яха аз-м, укхаза дагӀаш массайтта тайпара нах деций вай? Валлахьи, хала-м хет цар лелаш дола хӀама. Боккхий бале, дийша бале, бокъо яр дувца дезар саго. ЦӀендар шийна ца ховш дола хӀама, ший тахан вай яхача тайпара, хоза дувц тӀаэтта, шарӀе дӀа а ваха, е хӀама иштта ма де аьнна, ший Ӏадал йиш йоацаш дола хӀама ца дувцаш дутаре, хоза барт хинна дӀаоттабаре мохк. Иштта хьона барт боацаш, эгӀа латташ ма бий ер. Из лоаме хьона лорае ма яхадий вайга, уж даьша яхадий, оаш из лоаме ца лорае. Нагахьа санна сел чӀоагӀа моллагӀа долаш дола тайпан, яха аз-м, цига Ӏоэга гӀазкхаша, любой йолаш йола войск, из сел тӀа ардинг цига Ӏоотташ хилча, ший къонах волча ма оттийталаш цигаш, нагахьа сел чӀоагӀа шоаш бале. Со цига баха бегаш бича, говраш вола тӀехвалача хана, эй, Ӏамал, фу леладу Ӏа, ма йоагӀий акхар биъ эгабеш. ДӀатӀа ма а далийтал цу гӀазкхечунга нагахьа санна, сел чӀоагӀа нагахьа санна къонахий ераш бале, яха аз. Уж бац, уж ахча долча наха кхеставеш нах ба. Рузкъа долча наха дий, шоай цхьа иштта дӀахьалха тувсаш, хьахьалха тувсаш. Хилий тайпо хьона цхьа Ӏовдал вар хьалха ваккха, ваккха ма вий ер аьле. ДӀа цхьа хӀама дувцаргда аз шоана цу юкъе. ДӀа со вахача метте хьона цхьа боккха ши кхор бах, шу йисте, мужеча. Тхо кегий долча хана оаха цига хьатӀадола гӀерташ дика дитта боджа яьккхаяр цигача. Хулий боджа яьккха, ког дӀагӀорта бе тӀадола гӀерташ да-кх тхо. Тхо лийкъерца хьане аьлар, тха дадас хьона зӀамига болаш, из ла из дӀавийгӀар цо, я из еза йийгӀар цо, цо оттаяь, фос да из даьккха. Аз яхар, из хьа дадас дӀавоагӀача хана из фос яр, из зӀамига ма хиннабий. Из фос барайтта дӀакъайлаяь езаш я. Нагахь из яь яле цо. Ну, из ла чӀоагӀа фос яьккха дӀайоагӀа са, лоьхка дӀа хьатӀакхача йола, дӀайийгӀача. Тхо кегий нах хьалкхийна ховш доагӀача хана, из къовсам баь, армера цӀадаьха тхо доккха хинна, из диц ца луш специально хоатташ ва со, насколько авторитетно цо ший во отец яхаш дола хӀама дий. Он соображает он щас или нет, хьона кхетам чу вар или вац. Аз яхаш дӀабожаш хьона, аьрха долаш, из дика со йихе ма вахаре хьа а дена, иштта бож яьккха, дика даьккха из дар из. О, зинден мел дар, из хӀама доказать де ма гӀерт сона цун. ХӀана аьлча хьона, цу вот из иштта хьаяьннай из. Дедуя, ах, попробуй хьона, эггара доккха долаш да, эггара доккха аьлча, доккха тайпаш ма дий, мохлой, из хьона, хьаллатташ цар вот из бий. Цар, ай Даьла, онор хац тхона, тхона цар дукха ях. Мичахьа хьанифат дар яр? Шоаш бусалба бале, шоай Даьлах кхераш бале, ай Даьла духьа долаш да-кх шоана ер. Е мохле аре общий я вай. Е оздой ер общий да вай ер. Цхьа вежарий долаш, цхьа барт хӀама дӀадаха мег вай, ала мегац из я. Цу хӀамах кхетац. Хила мег из хӀама иштта. Ай, хьакхоавена тахан саг вац вол, сона вайна вас наьха кхоавена саг, хьа карта кирпишка яхъяьрташ. Ях жени шоана сага. Да машина тӀа тохвай цхьа хӀама хул, да хул цига да, ер са е, ер сона хьа е леза яхаш хӀама. Из мо хьона, из лоаме хьона, ший тоаяь яле, ший цхьа тайпара аьттув баьнна нита яле, Дала ший аьттув боаккхалба, Дала сагӀа долда цига кулг тохаш вола саг. Лоацца аьлча хьона, уж шлагбаумаш дезаш дац вайна. Уж карташ оттае езаш яцар, вӀаштӀехьа даьлча. Цу карташ оттадича хьона вокхо дагабоам бу. Цунна цхьа хӀама де дог отт. Цхьаькхане цхьа хӀама деш, цхьаькхане хӀама де дог доал дий хьона. Цигга да из, ховлой барт ху болаш дола хӀама оттаде дезар. Сона хеташ иштта да-кх из хьона. Дала барт цхьа болба вай. بسم الله الرحمن الرحيم. Мехкахой, тахан совет тӀа гӀолла вӀашагӀкхийтта шуга къамаьл дӀаде дохк тхо. Оаха дийрза къамаьл малагӀа да аьлча, дукха хана дац оаха аьннадар, цар лоаме ца къувсаш, боккъал дукха хӀамаш дар вай чакхдаккха дезаш. Дукха хӀама тӀалатт вайна, из лоаме ма къувсалара оаш, вайна юкъе барт ху болаш, кхайкам баьбар оаха. Из дӀахоза саг вац. Оаха баь кхайкам Ӏаьдало йоах тхога. Ӏаьдала давлени ю оаш. Оаха баь кхайкам бар барт ху болаш. Рекомендаци, паччахьалкхега рекомендаци яьяр оаха. Боккъал оаш шоаш хӀама йиш хуле нагахьа санна, цу лоаме, цига даьха тайпашца дагадувлаш, царца барт а болаш, хьалъеш йола хӀама иштта елаш аьнна. Оаха баь кхайкам тахан Ӏаьдало йоах тхога, вы оказываете давление на власть. Тахан юха айдаьд из вопрос, айдаьд из хаттар, айдаьд юха. Цатоам бар да цу тайпан де латташ. Дукха тайпан. А тӀа цӀи яккха гӀерташ, масса дар да, тахан къовсам да. Боккъал, мехкахой, дехар да шуга. Ма къувса из лоаме, тхоай, аз е, со яхаш дола дош дӀа а даьккха, вай аьнна из дош юкъе даьккха. Соцадар вай цу тӀа. Вай аьнна вай аьлча, вай да, еррига лоаме лорае езар вай да. Эгий яле вай я, Хамхий яле вай я, ТӀаргам яле вай я, массане я-кх из. Бийшта яле вай я, ер мохлой вале, ер мохле я, ер бос оагӀув тха я, ер мохле тха я, ер лоамаш тха да яхаш. Из хӀамаш дӀа а даьха, боккъала цхьа къам хӀама оттадар вай. ХӀана аьлча вай дукха вопросаш, дукха хаттараш да вай де дезаш. Тахан нах ба вай Ӏаш ца болаш, хьо Пригородни районера арабаьха. 32 шу даьнначул тӀехьагӀа, ахнал сов нах укхаза баха, Ӏаш баха ца могаш. Тахан ког Ӏоотта моттиг йита яц, сов дукха адам гулбац, сов зала баь харжа укхаза ба. Пригородни районе баь харжа укхаза чуртох, укх кхоттаденна дохкаш да вай. Боккъал уж нах Ӏочубовлаш къахьега дар вай. Ваш юкъе барт бе бар вай. Махьмуд-Ӏаьла, хьога ях аз. Хьал оаха массане ях хьога. Сентябрь бетта хоржам бе хулаш. Парламенто, нахо сона поддержка яь юха. Цу дӀатӀаваха лаьрхӀа ва со, хьо мехка дӀа а ва. Тахан из лоаме къувсача соцаргьяц хьона, Ӏаьдала болх цига хьакха ца бой. Тхьовра хьалха советски власть йолча хана хӀана къувсацар из лоаме? Цу хана миллионаш, миллионаш жа ма дарий гур-жагӀар Ӏочу уж дажаш. ХӀара бӀаьсти хьалдоагӀар, гурахьа ӀоюхадоагӀар. Цхьан саго е са лаьтта даржа да е жа аьнна дац. Тахан вай дукха жа а дац цига, вай жа доаржаш боахкаш бола вай гӀалгӀай, укх ер тха моттиге укх жа ма доаржа, ер тха е укх ма доаржа яхаш. Царна а низ латтабу. Боккъала Ӏаьдал шоаш дале, Ӏаьдало, шоай низ, шоай бокъо дӀа а хьийхе, из моттиг лорае, наха юкъе цатоам бар ма хилийта. Юкъе довлаш ма хилийта, цӀий Ӏодаха моттигаш я вай. Тахан шо орцагӀ ца доале, оаха кхайкам бу, хӀанз муфтиято аьннадар, оаха аьннадар дац, Ӏаьдалца оаха ца хуле. Из моттиг тахан музей-заповедник ма йий из, государственный музей-заповедник под открытым небом. Заповедник лорае, шоай музей лорае. Нах из халахетараш ма дахийта, хаттараш ма дайта. Вай паччахьалкхе, правительстве оаха укхаза деш дола къамаьл кӀийлен хинна багӀаш ба тхона. Е дош, шозза, кхозза оаха дувцаш дола къамаьл экстремизм яц аьнна дӀадахьийтар, дӀадахьийтар, отдел экстремизма прокуратурас дӀадахьийтар. Дош лаца гӀерташ. Оаха яхар цхьа хӀама дац, барт хила, чӀоагӀо хила яхар барт. Закон соблюдать де, из да-кх оаха яхар. Мухьаммад-Ӏаьла, хьо дӀахозаш вале, оаха деш дола къамаьл, хьажал, цӀаькха а йоах оаха. Из вай лоамий къувсаргйоацаш хӀама да. Из хӀама да йоах оаха хьога. Тахан цига хьежаш латташ гостиница йой, наькъа дой, вай моттиг хьахоза, хоза е еза, вай лоам хоза е еза, цӀена хилийта еза. Наха юкъе барт ца хуле, цига хӀама хургдац. Уж хӀама хьалъеш вола саг вий, цу гостиница йой, туристический комплекс хьа моллагӀа йой. Уж тайпаша, цига даьха тайпаша хоза къамаьл де, барт болаш. Ер дӀадоде, хоза хургда. Тайпашта юкъе барт хургба, Ӏаьдала юкъе барт хургба, вай массанена юкъе барт хургба. Мехкахой юха яхаш, хьал вай къамага яхаш, боккъала из лоам ма къувса. Вай йиш я из лоам. Сий я, сий я яхар, е лаьтташ да яхар, тӀаккха из къамаьл юкъера дӀа а даьккха, вай лоам лораергья вай, вай мохк лорабергба вай. Вай барт цхьа хургба, вай барт цхьа хуле, Даьла вайца хургва шоана, вай барт ца хуле, Даьла вайца вац шоана. Дала дегӀ долда, Дала барт цхьа болба вай. Вай мел лелаш дола хӀама, вай мел оалаш дола хӀама Даьла шийга хилда, вай къаман духьа хилда. Дала вай мохк меттаоттабе, тоабе, низ лолба вай. Даьла раьза хилва шоана, ладувгӀарах.